تعال، خذ، يلا، ها، ها. أيوة. تعيدتي؟ تعيدتوا؟ ها؟ قديش؟ 5 شيكل. 5 شيكل؟ طب افتح هاد ورجيني، يلا. كل واحد وحدة. خذي. يلا، كل عام وانتم بخير. انتو بالصحة والسلامة. يلا، السلام عليكم. تعيدتوا؟ ها؟ قديش؟ أنا 22. وانتي؟ وأنا 24. 24. يلا، خذي هذي لك. يلا. وهذي لك. تعيدوا؟ هاد إلهم، يلا. الله يسعدك. يلا. أنا شايفك انبسطت أكثر من الأولاد. ما عشان إحنا إلنا 3 شهور ما حد سائل فينا. طب ماشي، هاي كمان هدية لك كمان ولد. الله يسعدك. يلا، كل عام وانتم بخير. وانت.